Tukang olokte asam singkol gada kato. Hello, Mising réngam appém kumrísudungok anu video sopé, silong ngolu Brahmaputra anélok ongo kapé gíyé, kapé kap gíyé nolum dekhaipém namé dum. Video sém skip mapé end-opé kalíkpolai. Ngolu gítíla gídak, gítíla gídak, odokké ngolu anélok ongo kapé gíyé. Odokké sé Majuli ruid odokké ali jiko sé ama mampí lata. Ajjoko bomduk pupung kupé nganam. Supak ngolu sé Gezera Majuli emdí dan tusarubong ngolu hol Brahmaputra anélok ongo kapé gídak. Nolu video sém skip mapé kalu toka, nolumé dekhai bitiyé. Sé supak ngolu ali talé sa pusa tangko. Sabar kapé Brahmaputralo. Alidé bottan alidé. Ké bolopé dugí mílo né bazar. O kaipé bulu dugda. Goromurpé tolopé Manmora, Manmorapé. Ké Dhemaji, Lakhimpurpé dugdakku. Menurut ké sok gíl gé ba Brahmaputra. Supak kadungai bopé, odokké supak ngo sé sap jobomna gídak ngolu Brahmaputralok, kasar kapé gídak. Nolu video sém skip mapé end-opé katoka. Ngolu gídak Brahmaputralok ngoma kapé. Gainé jumko gíyé. Odokké sé bulu patto bahir sé ilata ammé kangkanopé. Odokké gíldungku sokké bahir sé bari ila dogíngko ajjoko léné mírsi purka, odokké bari sém dekhai bidung kato. Édíko gottaba aluguti tulle mula pittakji. Paglagí gídak odokké mírsi sé mol donapé émna odokké pudung, ajjoko kalu toka mírsi kunang. Hi. Sé odokké sé sing ngoluk kap gídak. Bahirolo donapé émna ajjoko mírsiko guali sok purdu. Katoka. So odokké mírsi pungaptobong, odokké supak ngolu gíyébong. Gítíl gíyé odokké jumdé sin lambéla gímíntíl gídung, omda bulu gípímada. Odokké ajjo jiraisugela. Gídakbong ngolu. Bye bye. Odokké ngolu gídak party dé sin lambél kato, édíko érna gímíndu ji kato. Élopé gípí míndubong bulu sin. Kato. Tamali jumko Brahmaputra ngolu kap gídak. Kato, kato, Brahmaputra ngolu sabar kap gídak. Curikko. Odokké 20-30 jonko iyépé sabar kap gíné sé, nur katoka kalai gídungai bopé kei jonko ji. Odokké Brahmaputra majot sé kangkanopé bangígela pattom sémpé émna lata dékok patukuli sé sin kangkandakji. Bulu sin turnam légapé sémpé pattom igela dodu. Actually, kamílo patukuli sé, sapori sém kalai kangabla mang, odokké sé bahirpé gíyémílo édíko gípogandakji, asiném pomangandakji, nolu émpé kindupé. Édinko nolu sin gíkal kala sé patukuli sé édík kapodakji. Ajjokomílo apun puyébo. Sé katoka. Buluk buluk kal kangabé lama, patukuli sém édémpé bojé bojéko ingapta. Kato. Kangkan kaimoda, odokké ngolu sin sabar kapé Brahmaputra. Gípínganmada gaiko motédak. Odokké ngoluk sabar kodém Doboli sapori émdak, Doboli, odokké Maloti émdak. Éré Maloti jiko oro gari ngolu. Odokké nolu video sém skip mapé end-opé katí lutoka. Sé ngolu ajjokomílo puyébong Malotidopé. Supak odokké Maloti jikodém gíkodubong ngolu. Sulliyé kato. Ulukka ulukka gaiko motédak, sémpé gorda kopagamto. Odokké sé ngo bagora bagora aipé bagora gídak gípogandak sin. Asin sin mapoda gampí gela. Gímapé dulama. Ané sé sulli lambé gíyémílo. Éddíko gíkí gadakji nolin gínam takkai tupa tongkipé gíka. Odokké supak ngolu asi singkodubong Maloti jiko odok asidém. Aito bottédak so buli assa. Gai gaiko bottédak, odokké supak ajjoko ongkumo solang kollum. Odokké supak ngolu simple gídak asabar kolo. Ajjoko asabar kolo puingko ébong talo odokké muni magbo. Maloti jiko puto lei. Odokké asi sém ajjo daknampé karak sigíla sigítarkama, gíla gítarkama. So finally, gípítakbong ngoluk asabar kodém, odokké sé ngoluk akké érdubong. Odokké ngo éryébong, ngo sin ajak odokké video lala, odokké sé bulu éra éra ongodém pasa bomdubong. Odokké ngo sin supak garpopé nunu manandém dekhai bilatoma. Odokké supak ngolu apin dodubong, ongom batak, odokké télé bulu sin dodubong, ake daké ongom ringel bapum nin, odokké umém dorom doromdo paré letak. Akedé sikir angkulum mu amsul angkulu, odokké ngo dopopé, odokké kato sé ngokké pirtan ongom bangél dodung, kato édíko dopodakji. Odokké sé dékko batang ongom toppo uda gaipé. Odokké ngo gídakbong supak, odokké sigrok video sé ségbong aboi, kapé katon comment bo apun lubilang guka. Odokké ngok channel sopé séko séko notun bagi ajjo ji like, comment, subscribe ipé nami panyok kasar.